Rikoriko a tira i samaanen to. Wa sanay, kiso ni kanako, sa ira sowal. Wa tira i sanay. Harateng, saka anini haw matengil ta kona hatiniay, saka ni ngasaw hananay. Saka kalimelaan. Saka, anini sato haw, sorok sato, ini to. Nahoni sa na haw, ira to ci Mayaw Namoh, o taheman a tamdaw cingra. Na o ngasaw no paro no ini niyaro' nira i toloay. Saka cingra sa misasowal nira haw, ya Ciwidian. Neng han ako ko Ciwidian hananay. Tayra i Posong. Na itira i Wali haw, na itira i Sa'amisan haw, itira i Ciwidian hananay. Yo malinah cangra haw, na itira haw, itira i Holam hananay, sampay nicin. Yo malinah cangra itiya haw, ira ko, koya, ira ko lengat itira. Malengat itiya Holam, matang na sa, liyas, cangra liyas haw. Awaay to kiya itiraay, itiya haw, ko falohay to, no ira ko Ciwidian, ko ya kami, ya sakilay hananay. Ko ikoray to korira, ya cangra, ya maro'ay, ya kira haw, kira haw, i Holam hananay. Awaay to maro' pisakay to, sa, no ya haw, nengneng han ako ko ya no polo haw, ko ngasaw nira. Ira i, tangasa ci Falangaw, na itira haw, tala tito, tala 'amis a. Matiraay ko na ngasaw hananay tamdaw nita. Sa opo ano han haw. Ira to, cecay. Ato, ira i Apanay. Ato, ini hiya i Fako. Ira i Tingalaw hananay, ira ko lalingatan sa. Ato, ini hiya 'amis. So, awaay ko cima hananay. Ito rira. Awaay to ko pinang to ko saci saka. Arat anini ko matini ngasaw hananay pinangan. Saka, satapang saan haw ci, nito ci Mayaw Namoh ko sasowal, ko taheman ko sasowal nira. Lah, sowal nira. Pator kako haw. O sasowal nahoni haw, ala 20分钟到25分钟, pator saan ira to ci Hiroshi, singsi haw. Ci Akio. Hay. Ci Akio. Namo sa. O kaka ako ci Hiroshi. O. Ci Hiroshi, mangman, mangman. Hay. Hay, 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 ci Akio, hay. Hay, 谢谢你，谢谢你，谢谢。 Mararaw kami. Haw. Patopos sato niyam nani, so. Ano, cecay a taki kira. Haw. Hay to. Haw. Han ako kira kasowal haw. Na, ano tosa, lepon na hanaran sa miso, hay to. Saikor han so misamoso, hay to. Haw, ta. Mayaw. So, sowal ni. Ako singsi ita. Ako singsi ita. Hiroshi. Hiroshi. 私は秋の時生まれたの子供です。本当か？そうそうそうそう。 Polong tayo niya kasaka no wari. Tomo kaca, singsi ita. 大家午安。 Kalahokan no sa, kalahokan no. Anta han ako ko pacay to sowal. Ona saka caciyaw ko tiniya. Maminay ko masowal to polong. Ora tolon nora no cimiciyan itiya. Maan sa ni kora rakat nira i tona kanatal no Taywan. Nani sa'ayaway kora rakat no, sa kora no. Itira i, sanay sa i kora, sitapang nora cimocin tayni Taywan, kacera sa ni harapanay sa. Ta pasi'ami sato ko rarakat nira. Pina mica kami sato ko rarakat nira. Ora pirakatan nira haw. Mata fesiw to ko Kangcang, i kami, tayni, kami sa i Ilicen, i Oli, kan, macorok na tayni i 'Amis, tayni Kaliko. Tolas sato mitolas i, itira i Tadikis. Nengneng han ko Tadikis i, caay ka nga'ay a milacal tayra tora, matenak tora Taroko, patatiko sa, Bilin sato mililis to a. Tiya, itira kora micimiciyan tiya, i kapikilim to kamaro'an nira tayra tora, todong to kamaro'an. Yaro' niyam taman. Tapi safar sa tira i micimiciyan. Kala cimiciyan ta i Kiwi, itira i Kiwi masadak, i Cawi, maanay. Ta tayra to timol, Sohok sato, Ka matiya sato i, pakaen sato to polong. Hatiraay. Tiya sato i, ira ko demak no ngasaw i, ano ko masato, sangasaw tanini sa. Pakaron to ko matiya, seryoso. Ngasaw hananay, hananay. Ngasaw sa tatay, tatahidangen, misanga' ano falic, ano saloma' to loma' sa, ngasaw ira. Ora ngasaw hananay, ora ciwidian hananay. Ota to nani tira i pacidal a mama, papainay, tari taman, tari ciwidian kadafo. Mahofoc i ciwidian, ora, wawa to ciwidian. Ano tara sa tiya, to asan, pacidal tiya, mahofocan ya mama i to asan. Oranan, mahaenay ko tonong. Matini sato i, awa to pinang to na. Kamangay, sacefecefel, tiya haw, canang a, papikadafo to asan, tari awa tari. Maili ko wawa tireng tini, niyaro'. Sa kita, ako ni kacitiyaw. Sa cefet-cefet, sa to ko rawawa, mararamod nira. Ato, ramod nira ko nira, tamdaw, fana'. Sa de orana, sa tata, sa orana, among tamdaw. Sa niyaro', sa to mati tata'ang to orana, fana'. Matini sa to, sa to kacak itiyay. Anini a kamangay, to sa, taraw ta. Ci mama, payrang, payrang, ngaini, mama. Lifot, lifot sa rin. Sino pa ito, tawag ko pa yan? Nengneng han to haw. Sa no 'Amis sa caciyaw, 听不懂了. Sa ko ra sona, ko tara sona. Hatiraay sona, casan. Hatiraay, ano to pa ori. Hatiraay, mato'as to, ora nana to pingtengil a so'elin. Hatiraay ko 'orip, ti hakiya to ko no 'Amis a mapero. Mimaan, ora caciyaw to kafikiran. Oniyanan haw. Maso'elin to, matipo kita kora 'orip to sifiti wawa. Ay, mafana' a kimisaki, mihiya sa to ngasaw. Masa'opo, masa'opo, caciyaw, taman. O ya, ciwidian. Misangasaw anini, sa, ya, fafaki. Ano ora loma'an ko, ora ciwidian ko pasa'opoay. Ma, pinokay, caay pinokay haw. Tefoc. Ora tefoc haw. Caay tefoc haw, pakifo. Ano ora sa'osi. Ora tefoc haw, pahawtin sa. Pakifo han caay to payci. Ano, iwas on. Caay cicing, ano to. Ika no sa'osi niyan. Hatiraay ko niyaro'. O saka, caw, misangasaw. O roma i, misangasaw itini ano sa. O roma to a pacidal, nengneng i ciwidian, o roma tayra, nengneng i, to'asay kira i pacidal. Yan no mama to awa, o roma tayra, sa tayra. Sa o roma sa, todo malinaay, cecay niyaro' niyan. Todo cecay a loma'an. Ora cecay a loma'an, han, caay ka lasawad, ora, o roma sa, o pacidal. Sibitiya, sa Lipongan. Bolo aca ko niyam a hiya. Sa ma, kac ko niyam, kailisinan, han to. Ira ko caay pinokay, pakifo. Papa, caay cici. Minta ni sawaday, minta ni papa. Paypay to, han, pakifo, han, kira, kafucan, sa. Paypay to, pasaka, payci, kira. Ini ko saka saan kita to, todong to misangasaway, ta mapolong ora finawlan. Ini pi, diya pi, sisi to, todong to sakanga'ay. Mareko koniyan a todong kona sanga' to likakawan no niyaro'. Kamay koniyan. Saka, koniyan ko mako a katalawan no saroma sato ko niyaro' ay caay to karikec. Ira sato ko demak no niyaro', caay to kapapadangpadang, kami kasaan. Sa o nini sangasaway han sa. Nay, aka sawad to ra. Todong to ni sangasaway sa, macan niya todong to ko rarasa. Min to mahiya, caay to tamdam, ma, min to, sera ko maan. Nawa han ciwawa, caay to, caay to, sa ciwawa. Hatiraay ko niyam a niyaro'. Hatiraay ko niyam a niyaro'. Mako aka sima to, mako ni ngasaw. Roma sato matengay to i. Mata no misaloma', ano sa i, mata to ra, caay ka pisangasaw misaloma' ano. Finawlan sa, sa finawlan sa, misa finawlan. Di haw, ora loma' ko papa. Misa finawlan sa ko niyaro' i. Pa'away, pa'away ka, kafang. Kirito, sa, to liya. Tam, aw. Sakatolo niyata. Asta pang fadisay. Pang fadisay to roma, mahan ko ra ni masisir. Tayni i awaay to ra fafadaan. Sa to masira ko ay ra roma i. Sa, awaay to matini ko, matini. Uri ka sa to ha, matini to ilisin. Ano misacepo', ano mitimiris, asa ko ano niyaro' niyan a sisir to no finawlan. Ta, ora sa niyan sa, tolo ora ngasaw tora. So, ini masa finawlan ko taman. Hatiraay. Ini ra, ini ko todong no ngasaw, misangasawan no na, ta, no mita no sa'amisay. Sisisi sa, 40 ay, sepat nora. Ngasaw ma, minora misa'amisay. Masa'osi to no, nasisi. Masa'osi to sa. Mako mitiyaway to ra, to ra masapat. Enem ko ra, enem ko aw kina mata ako. Sa, ora masakesan, madah to sa. Ya, to ko sanga. Na, 40 ay, sepat, sisisi, tapi, kira ko ra, ngasaw to misa'amisay. Sa, oniyanan i, caay kako pisawad to, tapi ra ciyaw to, na kaya to ni. Ama, marocak to, mahapinang to, mita ko sa'amisay, misangasaway, mitodong to niyan, ngangan no ngasaw no tiro. Sa, nai sa ko iniyan a finawlan, sa to ko niyan sa, hatini, sa to ko faloco' ako. Hay to no osit no faloco'. Sa, tini han, pasal tinianan. Nona sato awaay to ira haw. Mafita' to kako. 来，好，还有10分钟。 哦，还有15分钟。Ko ni semua makna tanah bisa, hari tanah bisa begini. Miliyaw sato kami haw. Caho ka cila tayra i tingkoli. Caho ka amoto, awa ko lalan tayra i tingkoli. Ano nisa ngangan nisa lalan ano ni. 贵族所，贵族啊，harap ko asal ya. Wa, ni sa lang ke, nanti ya, kita lupa. Manta. Papaka firo kiso. Tawas mesti orang bisa percaya. O pasifa, tapi haya han. Kaya ko sa to siya. Tawa to. 10分钟，10分钟。 好。 Maminay to no ayaw kami aw. Maminay sa, hatini sa. Awaay to, tani, maminay to, parita kira sa. Mamado ci Mayaw namo. Na, tala caco. Ko ato ko rakat nira. Tala samaan hakiya pipasadak ko sanay, sa kako. Na ito, sacecay iso, pasokan a sosanan. So'elin ko Ciwidian hananay haw. Wata ko rakat nira. Nitiraay nira i, ta Ciwidian hananay ko somalaho ni kena. Ira i alapanay kira. Tala'amis na kira i sa'etip, tala'amis, ira i takilis. Widian hananay kora rakat nora misapangcaay. Sa, ano timol, timol to roma a ngasaw, cecayay hakiya laloma'an, cecayay. Mato cecay a ngangasawan cangra, ano fafalo ko loma', ano mamotep ko loma', o cecay a laloma'an i, alatek tala'amis. Cecay a laloma'an i, alatek talasa'etip. Matiraay saka, nengneng han ta sa, adihay a marakat nangra. Saka, ano so'elinen ta, cecay ka matira ko loma' a ngasaw hakiya. Sa, awaay to ko cecayay ka cima sato, to kita ya cecayay hananay, mako to a paini noni. Saan a cahaw, hatini cako ni Mayaw a sasowalen. Ta tolesan haw, nawhani ci Foyan to haw, ko Celoh ko niyaro' nira. Oniya Celoh i, latek nira ko sowal nira toninian, ya corah hananay sa, nawhan, itiya ho, ira yo, o Celoh hananay a tamdaw, ano mitilo cira haw, ano mapatay, latek corahen kora tireng nira sa, matiraay kira, o pisafangcal to da somowal sa ko Celoh, han to ko sowal sa. Oni laloma'an nora niyaro' i, adihayay ko ngasaw nira. Ta ira o mako katengilan i, tiraay Kalala haw, tayra i, tira i pasawali. Na, o mita o no i sapakay hananay, kilimay to malo saka tanek no tiya. Mancay ka fecol haw, na mimaanay hakiya, matira misarakaraka sa, patikolay ho. Na, o nira saan a Kalala haw, wa, honihoniay a maraod no ada, saka, caay to ka pafesot a tayra, yo ira ho ada, ira sato i Celoh. Na ikoran to, na ira sato ho ko Lipong. Na ira to ko Lipong, marakat ito, itiya haw sa, awaay to ko misamsamay a ada, saka patikol, sa patikol tayra i Kalala, sa, koniya Kala, mangataay koniya na niyaro' ano kecolen. Sa, yo matiya haw, kona demak toninian safangcal sato. Na toniyanan haw, itiya Celoh haw, itiya to a tayra mahinaker to ko tamdaw, sa'aloman, sa'aloman, sa'aloman sato. Anini, ira i kora Celoh hananay, yo tayra i kami haw, marikec ko tiraay a mikakawaay to ni niyaro', sa, no ira hakiya, mirenok ko o tapatapang ta tayra, o iraay to mipalonay sa kananan, mikasaan to no mako a ci tapal to niya Celoh hananay, saka, anini, tayrang han ta ci Foyan. Wakaw. 嗨，我们李老师，我们所有的老师，我们评论，to polong no tayniay a kakotomok, o kakitaan, 大家午安。 午安。 Hay, maro' hay. Hay aca, ano dafak hanini. Awa, o sowal ita nano dafak, solinay to kina kapolo no kakotomok. Nikawrira, o hen i han, nawhani, honto o tomok kina tatayni anini saan kako i. Tangasa ko honi i, sato ya tomok itiraay, ira ko lalan no Tayan, ira ko no Saciraya, saka tayra kako ita. Saka tayni kamo, hanan. Awaay ko anay, awaay ko sowal sa. Nimaan awaay hakiya, sowalan ko sa, 陈观众 yo, sa. 今天应该是12个区的头目一定要到，还有社区的头目要到。 Talimalaan kina kongko to niyam sa kako miharateng. Tengil han kita, kira mitengil han kita saka, hinang fe, kina ta ciyaw, ha, mora ya ray ka koran. Hay, tara koran. Pakayni tina no serangawan hananay, o ngasaw haw. O ngasaw hananay, adihay ko tatinakoan to ngasaw hananay. Ngasaw hananay ha, tolo ko sowal. Ngasaw 就是一个组织的，然后 o malinaay 也是一体 kira caciyaw to raan haw. Ano ira i Tafalong i weton. Kita weton kira hawa, saan ko Tafalongay haw, 就是 o niyaro' a saka to raan. Sa, o niyaro' no niyam i, no mako i, i Celoh, 花莲玉里春日, o niyaro' no mako haw. Niyaro' no mako ko ngasaw haw. Pacidal, sa Olaway, sa Kalalaay, sa Kiwitay, ato Kalala haw, lima kira niyamay a ngasaw i niyaro' no niyamay. Saan sa o Pacidal, kako saan o Pacidal i, o to'as no mako haw. No niyam i, o nipacidalay i, ini i Cepo', ini i Cawe', Mokotay, Tarakiwit, mahaenay kina to'as haw. 可以擦吗？我可以画一下吗？哈，因为用讲的讲不出来哈。这一下哈，好，好。Mahaen haw, ko niyamay a pinangan hatini haw. To'as niyan haw. Yo, papito ko wawa ni ina niyan tatosa. Haw, papito ko wawa ira. Haw, 比如说 tiniyan ni 祖先 koni haw. O, ako nga koni, mama ako koni, tini kako. Aw, maan kami malikaka. Aw, 比如说 kaka ako konian, 比如说 kaka ako konian, kako koni, safa ako koni. Mahaenay haw. Ya sa kira inian i, ci wawa, ci mama ako i, inian haw. Ira ko caay kini, ci kato seren, tamdaw koni haw. Mahaenay sa, ci wawa kina inian a mato'asay papito. Sa ci wawa sa kina inian a akong ako i, akong ako, ci mama ako, ci wawa, ci mama ako i, ini kako, mahaenay haw. Sa, inian a tamdaw mahaenay sato Pacidal. Kina inian a tamdaw, 全部是 Pacidal. Mikalawa, mialaay, 全部是 Pacidal, 这边都是 Pacidal haw. Wawa ko anini, hayran tini kako matiya. 所以说, pinay ka wawan sa kako, no kaka ako i, 这个, saka amin a toladan tahay, lalan no haw. No sa mahaen kita o malangasaway han. Ya sa kina na to'as i, nani cowa cira, 他以前还在外面的时候, ira to ko salikaka tini, pasayra i Amis, pasayra i Timol, ano fafalo cangra mahadak itiya i, lopisak saan kiya, kira to'as nara inian ho, 全部清算开了，有带到台东, Posong, cowa to haw, kami sa, mipan sa kami to, 一年一次 to ngasaw i, tayni kira tiniay, tayni i niyaro' niyam itini i Celoh, mita'ong tira to'as. Sa, ya sa kira tira i Posong anini a misapacidalay haw, 'aloman Pacidalay itini Taytong. Saka ira itini Kiwit, tayni Kiwit, 也有。Sa, tayni i Fata'an, Tafalong, mahaenay kira to'as ita haw. Sa, no sa, 'aloman ko Pacidal hani. Inian ho a tamdaw, cima ko mama nara, 我们就不知道了啦。Raw kora mafana' haw. Sa, no sa, itiya haw i, 6000年前 sa kira haw. Kira 'aloman kora mafana' 太远了啦 haw. Nani tiniay haw, tini i Langasan, ci Loci aci Lalakan haw. Saan ko sowal no Tafalong kira. Cara kira tatosa, ay ma'orip itini tokos no Langasan. Tini cara papalenok ko riyar i, tini cara tahecera, kina tatosaay mararamod. Sa, ci Loci aci Lalakan konian sa. Sa ci wawa sa, sa ray ta, pala ci Nakaw aci Sera. Sa, no sa ci Nakaw aci, cako to'as ita ci Nakaw aci Sera, hananay ko kira somowalay.